Hello guys, welcome back to my another vlog. ତ ମୁଇଁ ହେଲି ମିସ୍ ଗୌରୀ। ତ ଆଏଜ୍କା ମୁଇଁ କିଛି ଗୁଟେ ନୂଆ ବନାବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛେଁ, ହେଥିଲାଗି ତମକେ ମାନକେ ଭିଡିଓରେ ସେୟାର କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ। ଆଉ ଏଇଟା ବି ମୋର୍ ଖଡୁସ୍ର ଫରମାଇଶ୍ ଅଛି, ସେଟା ହେଲା ଚାଉଲ୍ ବରା। ଚାଲ ଭିଡିଓରେ ଦେଖଉଛେଁ କେନ୍ତା ସବୁ କାଣା କଲି ଯେ। ମୁଇଁ ଇଟା ଉଷୁନା ଚାଉଲ୍ ଆଉ ବିରିକେ 12 ବଜେନୁ ବତରେଇକି ରଖିଦେଇଥିଲି। ଆଡ଼େ 4 ବଜେକେ ପୁରା ବତରି ବି ଗଲାନ, ତ ଏଖେନ୍ ଇଟା ମତେ ପେଷ୍ଟ ବନାବାର୍ ଅଛେ। ଚାଉଲ୍ ଆଉ ବିରିକେ ଇଟା ଫାଇନ୍ ପେଷ୍ଟ କରିକିରି ମୁଇଁ ଢାପିକି ରଖିଦଉଛେଁ ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଲାଗି। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ମସଲାକେ ବାଟିକି ଇଟା ରଖିଦଉଛେଁ। ଆଉ ମତେ ଭୁକ୍ ଲାଗୁଥିସି ବେଲେ ମୁଇଁ ମ୍ୟାଗି ଟିକେ ବନେଇକିରି ନାସ୍ତା କରି ପକାସି। ମ୍ୟାଗି ଖାଇ ସାରିକି ମୁଇଁ ଅଟା ଚିଟକବାର୍ ଲାଗିଯାଏସି, କାଏଁଯେକି ଆମେ ଚାର୍ ଜଣ ନ ଅଛୁ, ସେ ନାନୀ ଘରେ କୁନୁଆ ପଲେଇଛନ୍। ତ ମା କହିଛନ୍ ଆଏଜ୍ ଭାତ୍ ନି ରାନ୍ଧୁନ, ପୁଡ଼ି ଜୁଳିଆ ଆଉ ଚାଉଲ୍ ବରା ବନେଇ ପକାବୁ କହିଛନ୍, ବେଲେ ମୁଇଁ ଇଟା ଅଟା ଚିଟକବାରେ ଲାଗିଯିସି। ଅଟାକେ ଚିଟକି ସାରିସିକି ସାଇଡ୍ ଆଡ଼େ ରଖିଦେସି, ଆଉ ମୁଇଁ ଲାଗିଯିସି ଚନା ପାକ୍ କରବାର୍କେ। ଚନା ଇଟା ବି ମୋର୍ ରେଡି ହେଇଗଲାନ। ସେନୁ ଏତ୍କି ପିଠଉକେ ବାହାର୍ କରି ପକାସି, ଇଟା ଟିକେ ବସି ଯାଇଥିସି ବେଲେ ପହେଲା ଟିକେ ମିକ୍ସ କରିଦେସି, ସେନୁ ନୁନ୍ ଲଗେଇକି ଟିକେ ଭଲସେ ମିଶେଇ ଦେସି। ଆଉ ବେଟର୍ ରେଡି ହେଇସାରିଲା ପରେ ତେଲ୍ ଗରମ୍ କରିକି ବରା ଛାନବାର୍କେ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି। ଆଉ ମୁଇଁ ବରାଟା ନା ପହେଲା କିରି ବନଉଛେଁ ବେଲେ ହେଥିଲାଗି ସାଇଜ୍ ମୋର୍ ଟିକେ ଠିକ୍ ନି ହେବାର୍, ହସ୍ବ ନି କାଁ, ପହେଲା କିରି ବନଉଛେଁ। ବାକି ରେଡି ହେଇସାରିଲା ପରେ ମସ୍ତ ଭିତରରେ ସଫ୍ଟ ବି ଅଛେ, ବାହାରେ ପୁରା କ୍ରଞ୍ଚି ବି ଅଛେ, ମସ୍ତ ବନିଥିଲା। ମୋର୍ ହିସାବେ ତ ଭଲ୍ ବନିଛେ ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ, ବାକି ନିଜର୍ ତାରିଫ୍ ନିଜେ କରବାର୍ଟା ବେଶୀ ଭଲ୍ ନି। ତ ବାପା ଖାଇକେ ପଲେଇ ଆସନ୍ ବେଲେ ମୁଇଁ ଦେଇଦେସି, ଆଉ ଖାଇ ସାରିଲା ପରେ କହେସନ୍ ଭଲ୍ ବନିଥିଲା କହିକିରା, ତ ମତେ ଟିକେ ବହୁତ୍ ଖୁସି ଲାଗ୍ଲା। ଇ ବିଲେଇ ଛୁଆକେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଦେଇଦେସି ଯେ ବୋଲଛ, ମୋର୍ ପିଛା ହିଁ ନି ଛାଡୁଥିଲା, ପୁରା ପାଖ୍ ପାଖ୍ ଆସିକି ରହିଯାଉଥିଲା, ମତଲବ୍ ସେ ପୋଷିଆ ବିଲେଇ ଲେଖେ। ଆଉ ଇଟାକେ ଦେଖିକିରି ନା ଆମର୍ ଘରେ ଗୁଟେ ଥିଲା ବିଲେଇ ଛୁଆ, ସେ ତାର୍ ୟାଦ୍ ପଲେଇ ଆଇଲା। ବାକି ଏଖେନ୍ ଫିଲହାଲ୍ ନିନ ଆମର୍ ପାଖେ, ସେ ମରିଗଲାନ, ବହୁତ୍ ମିସ୍ ଲାଗ୍ସି ବିଚରାକେ। ନୁ ଇଟା ସବୁ ଘରର୍ ଲୋକ୍ ଖାଇ ସାରଲେ ବେଲେ ଆମେ ଦୁଇଟା ବସିଗଲୁ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ? ବଢ଼ିଆ ଅଛେ। ଫାର୍ଷ୍ଟ କରା ବନେଇଛେ। ଫାର୍ଷ୍ଟ କରା ବନେଇଛେ ବୋଲେ ମୋର୍ ଗିଫ୍ଟ, ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବୋଲେ ଗିଫ୍ଟ। ତୁମେ କହିଥିଲ ଆଜକା ଚଉଲ୍ ବରା ବନାବ ବୋଲି। ତ ବନେଇଥିବେ, କାଣା ଗୁଟେ ଧରିକିରି ଯିସି ବୋଲି ତ ଭାବବାର୍ କଥା ନା। କାଲକେ ମିଲବା ଗିଫ୍ଟ। ହେନ୍ତା ନି ପରେ, ଏଖେନ୍ କାଜେ ଖାଉଛ, ହେନ୍ତା କାଲକେ ଖାଇବ, ଏଟା ରଖିଦେଇଥ। ଖାଇଲା ବେଲେ କେନ୍ ଦେବି? କେନ୍ ଦେବ? ଇଏ କିନି ଏନ୍ତା ଠଗରା ତ ସବୁବେଲେ। ଆଉ କହେଲେ, ଆଜ୍ ଚଉଲ୍ ବରା ବନାମା, ସେଟା ବି ସାଙ୍ଗେ ବନାମା, ଦୁକାନୁ ମୁଇଁ ଜଲ୍ଦି ପଲେଇ ଆସ୍ବି, ଦେଖ୍ଲା ବେଲେ ଗାଏବ୍। ମୋର୍ କିନି ଧ୍ୟାନ୍ ହିଁ ରଖନ୍। ଦୁକାନ୍କେ ଗଲେ ନା, ଘରେ ଗୁଟେ ଇନସାନ୍ ମତେ ଇନ୍ତଜାର୍ କରିଥିବା, ଜଲ୍ଦି ଟିକେ ପଲେଇ ଯିସି, ସେଟା ନି ଭାବନ୍। ତ ଛାଡ଼, ହେତ୍କି କଥା ଲାଗି ତ ଇ ଭିଡିଓଟା ଏତ୍କି ନ ରଖୁଛେଁ। ଭିଡିଓଟା ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର କରିଦେବ। ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ଅଛ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ଟେ ମାରିଦେବ। ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ବି ଭେଟ୍ମା ଗୋଟେ ନୂଆ ବ୍ଲଗ୍ରେ। ବାଏ ବାଏ।